Nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 13gɔ́ wɛ nyí éhɔ́nmɛ. Jɛ mǐ bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kú dó lě hwenu. Xójáma lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e hɛn nu kpɛkpɛ lɛ́ɛ é ɔ́, fɔngbe gan xo bɔ mi ná ɖu lé tɔn. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Wadagni wɛ flɔ́ myɔ bó sá wǐnnya dó ado jí. Nǔɖé ɖó nukún kpɔ́n te hú nǔɖé ma ɖó nukún. Xó e é ɖɔ é, é ɖɔ gbe, bó wa gbe ɔ́, nɛ̌ ɔ́ ɖó nukún wɛ mɛ bǐ wá ɖe din mɛ. É ma dó akpá nú yohan sí nɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ, bó ɖɔ mɛ jlé hwetɔ́nu su ɔ́, è nǎ bló titomɛ ɖé ɖo fínɛ́ bɔ kwɛ́kwɛ́kwɛ́ ná jɛ yě sí jɛ jí a? Xó e é ɖɔ é, wiwa mlɛ́tɛn tɔn é ɖó nukún wɛ mɛ bǐ gbɔ wá ɖe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ. Matin Libre, é wɛ ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn dó wěxwɛ́ tɔn jí. Kwɛ́ e nɔ ɖo gbágbágbá ɖo akpá ɖěvo xwé é ɔ́, é nɔ nyí nɔví mǐtɔn e nɔ ba ayǐkúngban abǐ xɔ nú mɛ lɛ́ɛ énɛ́. Yovó nɔ ylɔ́ yě ɖɔ démarcheurs. Xó énɛ́ ɔ́ din ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, kwɛ́ ɖé tíin ɖo fínɛ́, bɔ yě nɔ ɖo kwɛ́ yí wɛ ɖo mɛ sí lě, bɔ kwɛ́ e yě nɔ yí ɔ́, é nɔ lɛ́ wá zɛ jǐ lɛ́ɛ wú lě káká káká byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, titomɛ ɖé ɖe bɔ è ná bló hǔn, alǒ alokanwékwín e ná jɛ gbawunjo nú mɛ bǐ xwíí é ɖé tíin bɔ è nǎ to hǔn, è gbɔ to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ nyɔ́ hú, ɖó lě yě nɔ ɖu ɖo mɛ jí é, kwɛ́ yě nɔ yí ɖo mɛ sí tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é sukpɔ́ lǒ gěgé. Nǔ ɖěvo e ɖo nǔ dó sin wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ Matin Libre ɖɔ dó wěxwɛ́ tɔn jí é ɔ́, é ná nyí azɔn e nyí hun yi jǐ hun wá do zɔn, alǒ ɖě tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ insuffisance rénale, alo ylɔ́ kpó nǔ bǐ kpó nɔ gló, abǐ è nɔ wɛ́n hun ajijimɛ nɛ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ɖo do fínɛ́ bó ɖo abwɛ̌ bó ka ɖo nǔ dó sin wɛ ɖésú titewungbe. É byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, è nǎ jɛ azɔ̌ wa jí, bó ná jɛ wezun kán ɖo akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé jí, bɔ azɔn énɛ́ lɛ́ɛ e ɖo abwɛ̌ fínɛ́ lobo ka ɖo ayǐ gba wɛ ɖésú titewungbe lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ jɛ zali xá jí. Matin Libre é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mɛ ɖěvo e ɖó ɖe jí ɖo akpá ɖěvo xwé ɔ́, titomɛ ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Forbes Africa, bɔ é nyí xwe élɔ́ xwe tɔn bɔ è bló. Delphin Agbetɔgán éyɛ́ din ɔ́, é ma wá ɖa nǔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí nú azǎn gěgé a? Wuntun ɖé tíin bó nyí Top 30 Under 30. Énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é jɛ mɛ ɖaxó ɔ́ sí bɔ é ɖó wuntun énɛ́ ɔ́. GDIZ Glo-Djigbé wɛ ɖ'é mɛ. Mi ma ko tunwun a? Nǔ yaɖéyaɖé ɖěvo e lɛ́ zán gěte ɖo dɔ̌n sɔ́ mɔ jangin sɔ́ dó wa nǔ ná ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bó húzú hwɛn ná bó sɔ́ dó axi ɔ́ jí ɔ́, é ɖo nukɔn yi wɛ ɖésú titewungbe. Bɔ é xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé, GDIZ din ɔ́, é fɔ́n lobo ɖo nukún hun d'é jí wɛ, bɔ nǔ ɖěvo ɖěvo ɖo agete zín wɛ ɖo fínɛ́, bó nyí nǔ ɖagbe nɛ́ ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí. Nǔ ɖagbe ɖěvo e è ɖo tito wɛ ɖo Agbǒmɛ Káláví kán mɛ, é wɛ nyí nɛ̌ è ka ná wa gbɔn, bɔ ayijayǐ ka ná tíin nú mɛ ɖo wɛndómɛ yaɖéyaɖé e ɖo tíntɔ́n wɛ din kpódó nǔ xwítíxwítí e è nɔ zán lɛ́ɛ kpó, bɔ é zɔ́n bɔ è xo dɔ̌nkpɛ lɛ́ɛ kplé, bɔ titomɛ énɛ́ ɔ́, e UNFPA bló é ɔ́, é sixú sɔ́ ɖó agun, bɔ yě mɛ e nɔ wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn kan jí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ è nǎ sixú wa gbɔn, bɔ dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌ví lɛ́ɛ ná liza kpódó VBG- FT kpó ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yi tó mɛ, Matin Libre wɛ se, bó yi do tɔn bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ Le Télégramme. Le Télégramme mɔ ɖɔ mɛ jlé togán yɔ̌yɔ́ e mǐ sɔ́ din, Romuald Wadagni, é ná yí azɔ̌ ɖo así ɔ́, fí dó gesí ɖaxó e nyí Palais des Congrès tɔn é ɔ́, ɖo Kútɔ́nú, é wɛ è nǎ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, è nǎ sɔ́ gǎn nú mɛɖé ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ ko ɖo nukún ɖó nǔ wɛ din mɛ, bónú hǔzúhúzú yɔ̌yɔ́ ɖěvo ní jɛ Benɛ́to ɔ́ sí, bónú nǔwalɔ yɔ̌yɔ́ cɔn ɖěvo ní jɛ azɔ̌ bónú yě ná jɛ kpínkpɔ́n jí. La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n ɔ́, é wɛ mɔ énɛ́ ɔ́, bó ka mɔ ɖɔ mɛ jlé, xó e kúnkplá Soumaïla Sounon Boké ɔ́, ɖɛ̌mɛnu énɛ́ ɔ́ din ɔ́, xwe 5 wɛ é ná sɛn gan ná. Lǐvi ɖěvo tíin ɖo fínɛ́ bó nyí 10 bó ɖo ahɔnxló tɔn mɛ, bɔ é ná sɔ́ ɖó fínɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ toxóɖɔgbɛ́ta e nyí LD ɔ́ mɛ wɛ éyɛ́ nyí ɖɛ̌mɛnu ɖe ɖ'ayǐ, mi ma ko tunwun a? Hǔn, hwɛxó énɛ́ ɔ́ ɖěe é ɖo nyí nɛ́. Ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ́n ka ɖo wezun jí mɛ, ɖě ná bló gbɔn bó tunwun nǔ ɖo ali gěgé ɖo ɖɛ̌mɛnu gungbasá é ɔ́, nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɔ́, yě sɔ́ ɖó te ɖo Grand-Popo sín xá mɛ dɔ̌n, bó ɖo blǒbló wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Guérite éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Ényí ɖɔ è yi kpɔ́n e nyí Gabon sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, togán e ɖo fínɛ́ din é, Brice ɔ́, éyɛ́ ɖo wezun jí ɖésú, bɔ Gabon sín to ɔ́ ɖó ná húzú hwɛn ɔ́, Guérite ɔ́ fán hwɛ̌n kpo yi togúdo bó yi ɖɔ énɛ́ ɔ́ kéwún. Mǐdɛɛ mǐ ná lɛ́kɔ wá fí mɛ. Fraternité mǐtɔn ɔ́ sɔ́ lɔ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé alǎnnú e è nɔ xo xá nyɔ̌nu ɖo hwɛndo mɛ é, abǐ e è nɔ xo kpódó mɛ e nɔ sixú wa azɔ̌ xá mɛ ɖo hwɛndo mɛ lɛ́ɛ kpó, kpó é kúnkplá lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó ɖo hɛ̌nnu mɛ ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, é fɔ́n bó gbɛ́ gbɔ̌ bó jɛ nyi sá byɔ́ jí ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ é byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé è nǐ to nǔ ɖěvo ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé bónú hǔzúhúzú ní tíin. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé titomɛ ɖaxó ɖé tɛnmɛ gbesɔgbe ɔ́ tɔn ɖé, bɔ Romuald Wadagni blá ló hwɛ sɔ hwɛzizɛ mɔ̌hunkɔtɔn, bó ná sixú yi Ɛn sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n nǔxwásún e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 31gɔ́ gbe, bɔ é nyí gbesɔ 4gɔ́, bɔ mɛwítɔ́ ɔ́ kpó ɛnɛ kpó nǎ bló wɛ. Xomɛ wa ɖ'ayǐ hwɛzizɛ gbɛ ɔ́ tɔn ɖaxó ɖokpó énɛ́ ɖo te kpɔ́n mɛ ɖaxó ɔ́ xláxlá nɛ́ mɛ. L'Emblème du Jour e wá égbé tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ lé ago ɔ́, ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ yi dɛ̌ kplé ɖo dɔ̌n mɛ, nɛ̌ é ka bló gbɔn ɖɛ̌mɛ nukún sín agbasá ɔ́, nǔ bǐ ná nɔ yi dó ganjí, bó ná gbɔn vo nú xóxó ɔ́, é dɛ̌ ɖo wezun énɛ́ ɔ́ kán wɛ. Patrice Talon, éyɛ́ din ɔ́, asyá tɔn e sɔ́ ɖó jǐ mɛ, lě mɛ ɖaxó ɔ́, é zɛ̌n bó dó gǎn, bó kpan akɔ́n bó glá ɖésú titewungbe, bó ɖyɔ́ nǔ gěgé ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí gbɔn é ɔ́, è ko ɖo susu tɔn xɔ n'i wɛ tlóló mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɛ ɖokpó e nyí awɔntín ɖé bó nyí abɔ̌dɛ́n bibɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ɖokpó ɔ́ lɛ́ jɛ́n ka lɛ́ alɔ xo n'i wɛ din ɖo vivɔnu din cé. L'Emblème du Jour, é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ajacɛ́ News, éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé azǎn ɖokpó ɖokpó atɔn, é wɛ ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ yi sɔ́, bó zɛ xwe wo tɔn nyitɔ́ mɛ jlé, mǐ ná vɔ́ nǔ to ɖo agɔ̌n mǐtɔn jí, bɔ azɔ̌ mǐtɔn ná xwísí lo jɛjlɔ́. Ajacɛ́ News, é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, é ɖɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, é wɛ mɔ Amazones mǐtɔn lɛ́ɛ, yě nyí nyɔ̌nu agojí e ma ko ɖó xwe 20 wa lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ din ɔ́, yě xá gbɛ ɔ́ jí bǐ xwíí mɛ, bɔ nǔ wa ɖaxó gbɛ ɔ́ tɔn Pologne tɔn ná yi dó tɔn, agojí e nyɔ̌nu bɔ̌lu afɔsɔ́xo tɔn énɛ́ lɛ́ɛ, Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yě wa ɖagbe énɛ́ ɔ́ nú mǐ bó sɔ́ asyá Benɛ́ to ɔ́ tɔn ɖó jǐ. L'Informateur mǐ tɛ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Nǔ gěgé tíin, bɔ è ɖo ná húzú wɛ bó ko ɖiɖɔ wɛ lɔ ɖo gǎn yɔ̌yɔ́ ɖěvo e ɖo azɔ̌ ná yí wɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí bó ná jɛ wú din é ɔ́, húzúhúzú gěgé tíin, bɔ è ko ɖo mimɔ sɛ́dó wɛ dán sɛ́dó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé acɛkpikpa ɔ́, mɔ̌to gěgé tíin bó yi 16 lɔ din, bɔ wěma kplɔ́nkplɔ́n sín alinu ɔ́, è sɔ́ ɖó te nú yě, bɔ é dɛ̌ ná zán, bɔ wěma kplɔ́nkplɔ́n ɔ́, é ná sixú yi ɖuɖíɖí ají ɖɔhun. Libération wá libéré xó e ɖo nu tɔn mɛ é, é hwlán sin ǎ. É ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, tɛ́nkpɔ́n xwefónu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ko jɛ agete zín jí ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí. Acɛkpikpa ɔ́ ka mɔ ɖɔ mɛ jlé vǐ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ ényí ɖɔ xwe ɔ́ fó lě ɔ́, yě nɔ jɛ azɔ̌mɛ gɔn jí, mɔ ɖɔ mɛ jlé, etɛ́ sá ka kpo din, tɛ́nkpɔ́n ɔ́ jɛ́n ná wá bɔ azǎn gbe su ɔ́, nǎ yi wlán nǔ bó sí te bó wá yi xwé. A mɔ cé hǔn a ba xó, ma glá alɔ vɔvɔ ó mɛ, nyi wɛ ɖɔ wá. Libération, é wɛ se ɖo acɛkpikpa nu e nyí, bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. Mi ná tunwun ɖɔ Le Matinal fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé, Atakora dɔ̌n, tokpɔn énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ofí ɖé tíin bó yi ɖo Kusigu fínɛ́, bɔ só énɛ́ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ ylɔ́ ayǐ dɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ kplɔ́ bɛ́ ɖo fínɛ́, yě mɛ ɖo azɔ̌ wa fínɛ́, bó ɖo nǔ jɔ́n n'i wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è ko kplɔ́ bǐ xwíí sín fínɛ́ mɛ, bó ná sixú vɔ́ titomɛ ɖěvo bló ɖo fínɛ́. Le Matinal lɛ́ hun káká yi dɔ̌n lɔ, bó yi se xó mɔ̌hunkɔtɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hadj ɔ́ e nyí Maka yiyi xwe ɔ́ xwe tɔn é ɔ́, yě mɛ nyí malɛnu sinsɛngunví tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko ɖo yiyi mɛ káká lobɔ gbɛtɔ́ ko yi ɖibla yi afɔɖé kɛnɛ mɔ̌, bó ko zɛ hwɛ lɔ bó ko yi dɔ̌n jɛ nukɔn, Arabie Saoudite sín to ɔ́ mɛ din ɔ́, yě dɛ ko ɖo yiyi xóxó mɛ, yě sɔ́ te ǎ. Le Matinal wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. La Nouvelle Tribune éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn, é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ami ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ è nɔ sa, è nɔ sa káká bó nɔ wá cí kpɔ́n 15 ɖɔhun, è nɔ sa bó nɔ wá cí wlánwlán. Gbɛtɔ́ ɖokpó nɔ te lě lo nɔ ɖó sin mɛ nabí ɖé, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, adɔn wɛ jɛ ayǐ ɖésú titewungbe mɛ, ɖó xó énɛ́ e è ɖɔ din bó ɖɔ lé nǔ e è nɔ sa nɛ́ lɛ́ɛ, è nǎ kplɔ́ sín ayǐ ɔ́ jí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é mɛ nyí adɔn wɛ jɛ ayǐ nú é satɔ́ kpódó é zántɔ́ kpó din nɛ́ á jí. La Nouvelle Tribune éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn ɔ́, é wɛ sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre jí. Matin Libre tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́ lé e ɖɔ xó gěgé bó dó kpá akwɛ́ kpɛkpɛ e hansinɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ to nǔɖé ɖo fínɛ́ tó wɛ hǔn, bɔ è nǎ jɛ kwɛ́ kwɛ́ mɔ jí ɔ́, è ɖɔ gbe hǔn, è wá gbe hwe tɔn nu ló. Matin Libre, é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e nɔ nɔ nukɔn bó nɔ ba xɔ nú mɛ, ayǐkúngban nú mɛ lɛ́ɛ ɔ́, okwɛ́ yě nɔ yí ɖo mɛ jí ɖo fínɛ́ ɖo kwɛ́ ta lɛ́ɛ jí é ɔ́, é nɔ sukpɔ́ lě kákáká, byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé è vɔ́ titomɛ ɖé bló alɔkpa ɖé ɖo fínɛ́ bónú é cí gbɔn ɖě tlóló ɔ́, è nǎ lɛ́ wá jɛ hwe ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn Matin Libre ɖo byɔ̌byɔ́ ló. Nǔ ɖěvo tíin, bó ɖo nǔ ɖa wɛ. É wɛ nyí azɔn e ɖo nǔglɔ́ fínɛ́, bó ka nǔ gba ɖésú ɖo Benɛ́ví lɛ́ɛ wú é, hun yi jǐ, hun wá do, bɔ è nɔ kplé bɔ azɔn ɖokpó xlaxlaxla ɖěvo tíin ɖo fínɛ́ lɔ, aɖɔ̌ ɖé nɔ gló, adɔgo nɔ hún, bó nɔ nu mɛ tɔn bɔ è nɔ insuffisance rénale, ɖěvo tíin, bɔ è nɔ se wɛn hun hiun, lě cí lě hiun. Azɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ée ɖo nǔglɔ́ fínɛ́, bó ka yi gba ɖésú titewungbe, byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé è vɔ́ nǔ to, bónú titomɛ ɖé ná sixú bló. Yě mɛ e ɖo nǔglɔ́ bó nyí azɔn énɛ́ lɛ́ɛ, bó ka nǔ ɖa ɖésú titewungbe, Benɛ́ví lɛ́ɛ hu wɛ ɔ́, è sixú bló titomɛ ná, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe. Nǔ ɖěvo e nyɔ́ é ɔ́, é nɛ́ nyí GDIZ nɛ́. Nǔ gěgé ko zɛ́n agete ɖo dɔ̌n mɛ. Mɔ jangin jangin sɔ́ dó wa ná húzú wa ná ɖo tomɛ ɔ́, é ɖo nukɔn yi ɖó wɛ ɖésú. Mǐdɛɛ mǐ sɔ́ ná ɖó nukɔn yi ɖo xójláma élɔ́ mɛ éhɔ́nmɛ ǎ. Ée jɛ mǐ sí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, ée ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ma wá nyɔ̌nuzángbe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, è sɔ́ kɛ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ bǐ, hǔn é yi axɔ́súzángbe sia.